Pèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà tá vzaqshìlv́m wèí, mvshǿl kà vgō nø Yesu Kristu vrá vtv́ng daq we nvng ang jòrvm we wa we mvshǿl kèní dvshatshìlv́m wèí, kàngpè Yesu vní kvt wa kvt vtv́ng daq we svng dèda mò ke, nv̀mlat dì yà ngì we tvrà nvng shø̀ngshang vwál nø dvdvm mvrà, vrá vtv́ng daq we nvng zv̀n dvtut dvdvmlv́m nø, vzv̀ng vkàngpè dvshà yà ngì we nvng vrá zun lú ngì we tvrà nø, gvzà ring vtvng lòng íe. Nv̀mlat dì daqì ke jòrá mì lòng nø, vní kvt wa kvt vtv́ng daq lòng taq tøptøp wa yv́ng lún lú ngìe. Mvrà nvng shì lòng cv́ng Satan kaq bvttut jòrá mì lòng íe. 1 Korintu 15 tut 54 ciq kèní 57 ciq, Dvtan kàru 20 tut 10 ciq, Hibru 2 tut 14 ciq svng gø rø lúnshìe. Vsvng kaq chutchv́ng we, Hibru 9 tut 28 ciq, Epesu 2 tut 8 ciq, Gvray jejú rvt lutshì lú nì we íe. Dvciq lvpat gø̀nshaq lún dèzv́r bǿshà, Mati 25 tut 46 ciq, 1 Korintu 5 tut 4 ciq, Yohan kàru 5 tut 24 ciq, góngsha kaq svng gø èchv́ng bǿshà, Roma 8 tut 18 ciq kèní 23 ciq, Marko 1 tut 31 ciq, 42 ciq, 4 tut 39 ciq gø rø lúnshìe. Gvray móngdàn shvzøng daqà lòng íe. Mati 25 tut 34 ciq, 1 Korintu 15 tut 24 ciq kèní 28 ciq, Luka 17 tut 21 ciq taq vrø lúnshì we íe. Shanshér mòngkà taq kàngpè Yesu vní baq wa baq di daq we mvshǿl nø, mònggàng mvshǿl taq ring vtvng we kàngpè angní íe wa nø, mvzøng vrūshaq íe. Vsvng lvpat angni taq Gvrayí rvwa nò nø ang vdè mvngká kaq svng dvgøm lú nò lú ngò we íe. Zakari 14 tut 9 ciq, 1 Korintu 1 tut 7 ciq kèní 8 ciq, 2 Piter 3 tut 11 ciq kèní 13 ciq taq gø rø lúne. Kàngpè Yesu tuqzà mí shálv́m mvshv́l pvrá nø rvgaq mvdv̀mø shálv́m rì nvng dvshà mvhøt we rì gvzà luq long bung longe. Wedø dàlv́m dø bung long we rvtø̀ taq mvlv́nshì màdvdvmshì rvtø̀ taqø svre vtvng we jórnònggùn nvng kàngpè Yesu tuq daqe. Shanshér vsvng chá ngò nø ngv̀nshà rì svng nø kàngé daqòe. Mati 24 tut 27 ciq kèní 31 ciq, 2 Tesaloni 1 tut 7 ciq kèní 10 ciq, 2 tut 8 ciq, Dvtan kàru 19 tut 11 ciq kèní 16 ciq taq gø rø lúne. Mvril nø tiq mvril nø tiq mvril shì yà ngì we shanshér vsvng rì nvng shini cúnshì we kv́m vsvng rì nø màmvng dø, màmvng nø shanshér pvlàcè góng nvng lvpat angshv́r vdóngø góng lún bǿìe. Werì shvngbe nø Yesu Kristu nvng tiqdø dvciq lvpat v̀l lú ngìe. Wae, 1 Korintu 15 tut 20 ciq kèní 23 ciq, 42 ciq kèní 57 ciq taq gø rø lúnshìe. Pilipi 3 tut 21 ciq, 1 Tesaloni 4 tut 13 kèní 18 ciq vdòng gø rø lúnshìe. Yesu tuq daq we svng tvnuò nø mvshv́l pvrá kàgvp angshv́r bok taq Heleni kà, Gris kàí shø̀ nò we vshø̀m kà v̄le. Yalòng nø Apokalupsis wa we kàngpè Yesu ring vtvng we dvgùng nvng jórnònggùn pòngbàng nvng svng tvnuò nø shø̀ nò we kà íe. 1 Korintu 1 tut 7 ciq, 2 Tesaloni 1 tut 7 ciq, 1 Piter 1 tut 7 ciq, 13 ciq, 4 tut 13 ciq taq rø lúne. Epipania cv́ngzàcè vsvng shvngbe mv́rdv̀ngø ang vdè góng dvtánshì daqe. Wae, 2 Tesaloni 2 tut 8 ciq, 1 Timoti 6 tut 14 ciq, 2 Timoti 1 tut 10 ciq taq gø rø lúne. 2 Timoti 4 tut 1 ciq nvng 8 ciq, Titu kàru 2 tut 13 ciq taq gø rø lúne. Weyv́ng taq tà nò we kà íe. Vrá tiq kà nø Parousia wa kà gø shø̀ nòe. Yakà nø Yesu tuq daq nø yv́ngshì daq we svng dvta nò we kà íe. Màti 24 tut 3 ciq, 27 ciq, 37 ciq taq shø̀ nòe. 1 Tesaloni 2 tut 19 ciq, 3 tut 13 ciq, 4 tut 15 ciq taq gø shø̀ nò kà íe. 2 Tesaloni 1 tut 1 ciq 8 ciq, 1 Yohan 2 tut 28 ciq taq shø̀ nò we mòngkà íe. Yesu tuq daq kvt mvdø̀ng mvdaq wà lú ngò we nø kàngélv́m lòng í longe. Màti 24 tut 30 ciq kèní 31 ciq, 40 ciq kèní 42 ciq høq gø rø lúnshìe. 25 tut 31 ciq kèní 32 ciq, 46 ciq taq gø rø lúnshìe. Mvrà kaq svng kàngéò we nvng mvrà zìbè zí lú ngò we, vtv́ngā lú ngò we mvshøl íe. Mvkv́m vsvng rì nø kadø ínìgø mvlutshì long. Kv́m vsvng rì kaq nø gvrayò høpnøt kèní Kristuí shèlut bǿshà. Roma 5 tut 7, 9 ciq, 1 Tesaloni 1 tut 10 ciq, 5 tut 9 ciq taq shø̀ nò kà íe. Dvciq lvpat mvrà kèní shvlut we lún bǿshà nìgø dvrá dvrà we kèní nø mvlutshì. Pàwálv́m rvgaq tø̀m a lì dvgvp wà yv̀ngshà rì shvngbe dvpvt gvray mv́rdv̀ng dvtanshì longe wae. Ang mv́rdv̀ng taq wegǿ nø wegǿ lvpat kàngéò we vhǿmlv́m í longe. Roma 14 tut 10 ciq, 2 Korintu 5 tut 10 ciq, 1 Tesaloni 2 tut 19 ciq taq shø̀ nò we mòngkà íe. Vní baq wabaq vtv́ng daq lòng svng rvcv́ng cèrìí vlǿmshìlv́m ínìgø, Tìtù 2 tut 13 ciq taq wa dø welòng nvng tiqdø ècúnshì dvgvp vdè laqyà góngshàn shérshì rà we mvshøl íe. Døngman lòng taq cúnshì rà we íe wa dvshat we mòngkà íe. Pilipi 1 tut 10 ciq, 1 Tesaloni 3 tut 13 ciq, 1 Tesaloni 5 tut 23 ciq, 1 Timoti 4 tut 8 ciq, 2 Piter 3 tut 11 ciq kèní 13 ciq, dvtan 22 tut tiqcé níciq taq gø rø lúnshìe. Vrá nø mònggàng køp svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m bv̀nlì svng nøt dvshat we kèní gø yv́ng lúnshìe. Mati 24 tut 14 ciq, 2 Piter 3 tut 9 ciq kèní 10 ciq, dvtan 22 tut 12 ciq kèní 14 ciq, vsvng í màdvda mò rvtø̀ taq tokdaq nge wà rvt tvlú dvgǿshì ràe. Mati 24 tut 42 ciq kèní 44 ciq taq dvshatne. 1 Tesaloni 5 tut 2 ciq kèní 6 ciq taq gø rø lúnshìe. Yesu tuq daq kvt vsvng mvrà rvt pv́n yà ngà shvngbe dvshá dvré vshv́m yv́ng kèní kv́m vsvng rì nvng kàngpèí øp daqò nø dvbù we lún lú ngìe. Roma 8 tut 19 ciq kèní 23 ciq, 2 Timoti 2 tut 12 ciq, dvtan kàru 5 tut 9 ciq kèní 10 ciq, 20 tut 4 ciq taq shø̀ nòe. Lv̀ngdø̀m taq Yesu svng ngv̀nshà wáshìrì mvkv́m vrì shvngbe kaq rvwì ngò nø wurgáng tø̀ng dvshà yv̀ng kèní jòrá mì we svng rvgaq yachv̀ng vsvng shvngbeí yv̀ng lú ngòe wae. Pilipi 2 tut 10 ciq, 11 ciq, dvtan 11 tut, 15 ciq, 20 tut 10 ciq taq rø lúnshìe. Mvgvm màshvla werì kaq svng jòrá mì rvt gvrayí angcè lòngzà pè svng øpmò nø shvngbe mvdv̀m dv́ngke bǿà wae. Jòr we øplv́m vmíng vkv́ng lún lú ngò we svng shá dèzá rì we íe. 1 Korintu 15 tut 24 ciq kèní 28 ciq taq gø yalòng mvshǿl rø lúnshìe. Pèmè nvmchvng maqé. Kàngpè Yesuí wà bǿà we bv̀nlì rì wáshù shv́ng dø gvray angí ang taq ni dvgø̀m daqò we kaq svng mòngkàí shø̀ nò we kaq dvdv̀m rǿnlv́m rvt nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe. Pàmvrà